Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak? Anakku. Pak? Anakku. Jadi bujang ndai ikau nah, Pak? Bureng ute, ikau te je bujang ndai. Pak, mohon maaf, Pak. Aku rajin duan angsul duitm pas mili bawang andau male. Lah, ger, beken duit bapam nah, duit indum. Oh, Pak. Berarti ikau nanjaru aku selama tuh. Lah, aku purun nanjaru aku. Maklum ih, Nak, bapam tuh jadi bakas. Ela kalau mabut, ta.